Que fasiá un temps magnific, e bon, arribèron en bas, e ben, l'aterrissatge èra un pauc rapide, bon, los sants òmes tirèron un pauc, bon, coma aviá fait quauque brut, mais enfin, bon, tot se passèt bien. Ai totjorn aimat, sai pas, d'estar en l'aire, coma se ditz. La montgolfièra, quò m'aviá totjorn plasegut, disi, mès que diu estar plan agreable, alòrs un jorn per la fèsta de mèra, los dròlles me paguèron un vòl en montgolfièra, en Dordonha. M'apèli Reina Masimèl, mès mon nom de batèma èra Anne-Marie, e donc après m'apelavan sovent Annou, e despuèi, sovent los amics o la familha me dison Mamie Nanou o Maman Nanou, bon. Quand èri dròlle, que me plasiá pas tròp, mès enfin, bon. E après, quand me maridèri, me maridèri amb lo Jean Rabot, e donc m'apèli Reina Rabot. E ont es nascuda? A Paraire, dins la comuna de Gavaudun, una pichona bòrda ont mon monde trabalhavan. Lo 31 octobre 1931, que fai dejà pas mal de temps. A Paraire, ieu, quand nasquèri, i aviá mon pepè, Alban Masimèl, ma memè, la memè Marie, qu'èra nascuda Esclas, veniá del Verd d'Aviron, e mon paire, Gabriel, ma mamà Léonie, qu'èra nascuda sul costat de Montpasièr, una familha nombrosa, la familha Castanet. E puis après i aviá mon fraire, que aviá 10 ans e miei de mai que ieu. E après i aviá ma pichona sòrre, Paulette, qu'èra quatre ans pus joina. Quitèri l'escòla, bon, après certificat d'estudis, e restèri a Paraire, bien sûr. E en l'ivèrn, sai que i aviá pas de fen aquela annada, anguèri tot l'ivèrn gardar las vacas un pauc pels bòscs, per pas que minjavan un pauc de bruga, un pauc d'èrba, de palincas, sai pas. E las gardavi tot l'après-migdia quand fasiá bèl temps, coma aquò, aquò s'economizava un pauc de, e après contunhèri a trabalhar en mon monde, bon, ne mancava pas de trabalh. E alòrs, après la guèrra, tornèron far lo bal e tot aquò, e puèi fèri coma tot lo monde, anèri al bal, a la Capèla, e quò's aquí que coneguèri mon òme, que nos maridèron lo 15 de mai en 54. Aquí, pendent la guèrra, en 44, 43 mèma, i aviá de juifs dins la comuna de la Capèla. E un bèl jorn recebèron una letra coma que èran reconeguts Gabriel e Léonie, Justes parmi les nations. Quand fèron aquela ceremonia, racontèron, ma sòrre, coma quò s'èra passat. E alòrs, ma dròlle, la Laurence, perque bon, podiái pas partir tota sola, partiguèron en 2012, tres jorns a Jerusalèm, e voilà. I vau pas per far de torisme, mès me cal anar a Jerusalèm. Vòli veire quand même lo nom de mon monde, nascut alai a Paraire, escrit lavai a la talona a Jerusalèm. Ò, ben, ieu ai totjorn trabalhat per las associacions del vilatge, bon. Los malhòts de rugbi, quand son desquisats, allez, òp, petassi. E après, quand cal rendre servici, per quicòm que pòdi far, bon, pòdi pas adara, perque avant i aviá lo sindicat d'iniciativa, fasián, avián fait de repàs campanhards, l'estiu, ne fasián al mens 12, alòrs, bon, ieu sabiái cosinar, perque ai totjorn cosinat, alòrs me confiavan. Bon, après, i aviá de monde per assistar, mès fasián de repàs, de pola a la sopa, de repàs d'autres còps, quoi, tot çò que podián far. Fasián aquò e servián aquò sus la plaça. Après, i a la foara poteria Sent Sabin, e cada còp, bon, fasiái lo torrin, fasiái çò que fasián autres còps. Mon òme sièt conselhièr municipal, après ieu sièri conselhièra, autrament dit, la primièra femna a la Capèla que sièt conselhièra municipala. Ai totjorn participat a tot çò qu'ai pogut far per la comuna, quoi, quò m'a totjorn plasegut, e los dròlles, quò's parelh, quoi.